Siede 12, Lekse 2, 2. Wies deer ap. Skoule. Häft. Skoultaaske. Bläistikke. Stikketaaske. Klieuwstikke. Skiere. Häft. Stikketaaske. Klieuwstikke. Skiere. Skoultaaske. Skoule. Bläistikke. Finn. Wies deer ap un baal mie ätter. Skoule. Häft. Skoultaaske. Bläistikke. Stikketaaske. Klieuwstikke. Skiere. Häft. Stikketaaske. Klieuwstikke. Skiere. Skoultaaske. Skoule. Bläistikke. Finn. Siede 12, Lekse 2, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Een. Die Bläistikke. Two. Ju Skiere. Tjo. Ju Stikketaaske. Fjauer. Ju Skoultaaske. Fieuw. Die Klieuwstikke. Säks. Dät Häft. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Een. Die Bläistikke. Two. Ju Skiere. Tjo. Ju Stikketaaske. Fjauer. Ju Skoultaaske. Fieuw. Die Klieuwstikke. Säks. Dät Häft. Siede 13, Lekse 2, 1. Lustere of baal mee. In mien Taaske, in mien Taaske, wät is deer, wät is deer? Klieuwstikke un Bouke, Klieuwstikke un Bouke, dät is deer, dät is deer. Siede 13, Lekse 2, 2. Baal mie ätter. In mien Taaske. Wät is deer? Klieuwstikke un Bouke. Dät is deer. In mien Taaske. Wät is deer? Stikketaaske, Häfte. Dät is deer. In mien Taaske. Wät is deer? Bläistikke un Skiere. Dät is deer. Siede 14, Lekse 2, 1. Wies deer ap un baal mie ätter. Iek skrieuwe. Iek rekenje. Iek stounde ap. Iek spielje Foutbal. Wies deer ap un baal mie ätter. Iek skrieuwe. Iek rekenje. Iek stounde ap. Iek spielje Foutbal. Iek rekenje. Iek stounde ap. Iek skrieuwe. Iek rekenje. Iek spielje Foutbal. Iek stounde ap. Iek spielje Foutbal. Iek rekenje. Siede 14, Lekse 2, 2. Baal mie ätter un röge die. Iek skrieuwe. Iek stounde ap. Iek mäldje mie. Iek klapje in'e Hounde. Iek spielje Foutbal. Iek mout stil weze. Iek sätte mie deel. Iek rekenje. Iek skrieuwe. Iek mäldje mie. Iek stounde ap. Iek sätte mie deel. Iek skrieuwe. Iek mout stil weze. Iek klapje in'e Hounde. Siede 14, Lekse 2, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Een. Iek stounde ap. Two. Iek rekenje. Tjo. Iek spielje Foutbal. Fjauer. Iek skrieuwe. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Een. Iek stounde ap. Two. Iek rekenje. Tjo. Iek spielje Foutbal. Fjauer. Iek skrieuwe. Siede 15, Lekse 2, 1. Wät is dät? Riege een. Bläistikke. Klieuwstikke. Skoultaaske. Häft. Finn. Riege two. Stikketaaske. Skiere. Bläistikke. Fjauer. Riege tjo. Skoultaaske. Häft. Skiere. Een. Riege fjauer. Tjo. Klieuwstikke. Two. Stikketaaske. Nu bäst du an'e Riege. Wät is dät? Riege een. Riege 2. Riege 3. Riege 4. Siede 15, Läkse 2, 2. Deer sunt fjauer Skieren. Deer sunt träi Blaistikke. Deer sunt fjauer Skoultaasken. Deer sunt two Häfte. Deer sunt fjauer Stikketaasken. Deer sunt two Enen. Deer sunt two Fjaueren. Deer is een Two. Siede 17, Läkse 2, 1. Iek hääbe n Skoultaaske. Un du? Iek hääbe n Skoultaaske un n Häft. Iek hääbe n Skoultaaske, n Häft un n Bouk. Iek hääbe n Skoultaaske, n Häft, n Bouk un n Skiere. Iek hääbe n Skoultaaske. Un du? Iek hääbe n Skoultaaske un n Häft. Iek hääbe n Skoultaaske, n Häft un n Bouk. Iek hääbe n Skoultaaske, n Häft, n Bouk un n Skiere. Siede 17, Läkse 2, 2. Moal dän Stikke rood an. Jee, dät moakje iek. Reek mie dän Klieuwstikke. Hier hääst du dän. Sät die deel. Jee, dät dwo iek. Moal dän Stikke rood an. Jee, dät moakje iek. Reek mie dän Klieuwstikke. Hier hääst du dän. Sät die deel. Jee, dät dwo iek. Siede 19, Läkse 3, 1. Fruchte: die Appel, ju Peere, ju Banoane, ju Plume. Siede 19, Läkse 3, 2. Wies deerap. Banoane, Appel, Plume, fieuw, Peere, säks, fieuw, Plume, Banoane, Peere, säks, Appel, Peere, Plume, Appel, Peere, fieuw, Banoane, fieuw, Plume, Appel. Wies deerap un baal mie ätter. Banoane, Appel, Plume, fieuw, Peere, säks, fieuw, Plume, Banoane, Peere, säks, Appel, Peere, Plume, Appel, Peere, fieuw, Banoane, fieuw, Plume, Appel. Siede 19, Läkse 3, 3. Skrieuw do Toalen in dän Kring. Een, Banoane. Two, fieuw. Tjo, Plume. Fjauer, säks. Fieuw, Peere. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. Een, Banoane. Two, fieuw. Tjo, Plume. Fjauer, säks. Fieuw, Peere. Siede 20, Läkse 3, 1. Lustere un baal mee. Appele sunt rood, Appele sunt rood, Banoanen sunt jeel, Banoanen sunt jeel, Plumen sunt blau, Plumen sunt blau, Peeren sunt gräin, Peeren sunt gräin. Baal mie ätter. Appele sunt rood. Banoanen sunt jeel. Plumen sunt blau. Peeren sunt gräin. Siede 20, Läkse 3, 2. Lustere un baal mee. Iek iete Appele, iek iete Appele, Peeren mai iek uk, Peeren mai iek uk, Plumen mai iek nit, Plumen mai iek nit, Banoanen mai iek wäil, Banoanen mai iek wäil. Baal mie ätter. Iek iete Appele. Peeren mai iek uk. Plumen mai iek nit. Banoanen mai iek wäil. Siede 21, Läkse 3, 1. Wies deerap un baal mie ätter. Die Boar mai Appele. Dät Wucht mai neen Peeren. Die Kat mai neen Banoanen. Die Wäänt mai Plumen. Wies deerap un baal mie ätter. Dät Wucht mai neen Peeren. Die Wäänt mai Plumen. Die Kat mai neen Banoanen. Die Boar mai Appele. Die Kat mai neen Banoanen. Die Wäänt mai Plumen. Dät Wucht mai neen Peeren. Die Boar mai Appele. Die Wäänt mai Plumen. Dät Wucht mai neen Peeren. Die Boar mai Appele. Die Kat mai neen Banoanen. Siede 21, Läkse 3, 2. Baal mie ätter un röge die. Dät Wucht mai neen Peren. Die Wäänt mai Plumen. Die Kat mai neen Banoanen. Die Boar mai Appele. Die Kat mai neen Banoanen. Die Wäänt mai Plumen. Dät Wucht mai neen Peren. Die Boar mai Appele. Die Wäänt mai Plumen. Dät Wucht mai neen Peren. Die Boar mai Appele. Die Kat mai neen Banoanen. Siede 21, Läkse 3, 2. Skrieuw do Toalen in dän Kring. 1. Dät Wucht mai neen Peren. 2. Die Kat mai neen Banoanen. 3. Die Wäänt mai Plumen. 4. Die Boar mai Appele. Is dät aal gjucht? Lustere noch insen. 1. Dät Wucht mai neen Peren. 2. Die Kat mai neen Banoanen. 3. Die Wäänt mai Plumen. 4. Die Boar mai Appele. Siede 22, Läkse 3, 1. Ju Rupe häd Smoacht. Dät is ju Rupe. Ju Rupe kwäd: Moin. Ju Rupe kwäd: Iek häbe Smoacht. Deer is aan Appel. Iek iete aan Appel. Mmm. Deer is een Banoane. Iek iete een Banoane. Mmm. Deer is een Plume. Iek iete een Plume. Mmm. Deer is een Pere. Iek iete een Pere. Mmm. Nu kwäd ju Rupe: Die Buuk kält. Aua! Siede 23, Läkse 3, 1. Iek mai jädden Banoanen. Un du? Iek mai jädden Banoanen un Appele. Iek mai jädden Banoanen un Appele un Plumen. Iek mai jädden Banoanen un Appele un Plumen un Peren. Iek mai jädden Banoanen. Un du? Iek mai jädden Banoanen un Appele. Iek mai jädden Banoanen un Appele un Plumen. Iek mai jädden Banoanen un Appele un Plumen un Peren. Siede 23, Läkse 3, 2. Iek häbe tjo Banoanen in min Kuurich. Un wät noch? Iek häbe fieuw Appele in min Kuurich. Un wät noch? Iek häbe uk noch säks Plumen in min Kuurich. Iek häbe tjo Banoanen in min Kuurich. Un wät noch? Iek häbe fieuw Appele in min Kuurich. Un wät noch? Iek häbe uk noch säks Plumen in min Kuurich. Siede 24, Läkse 4, 1. Dierte. Die Hoangst. Aan Hoangst. Do Hoangste. Die Huund. Aan Huund. Do Huunde. Ju Muus. Een Muus. Do Muze. Die Hoaze. Aan Hoaze. Do Hoazen. Die Kat. Aan Kat. Do Katte. Ju Sloange. Een Sloange. Do Sloangen. Siede 24, Läkse 4, 2. Läid: Bie uus tou Huus. Bie uus tou Huus, deer lopt aan Huund. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer lopt aan Kat. Miau, miau, miau. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. Miau, miau, miau. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer lopt een Muus. Piep, piep, piep. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. Piep, piep, piep. Miau, miau, miau. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer lopt aan Hoangst. Galopp, galopp, galopp. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. Galopp, galopp, galopp. Piep, piep, piep. Miau, miau, miau. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer lopt aan Hoaze. Hoppel, hoppel, hoppel. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. Hoppel, hoppel, hoppel. Galopp, galopp, galopp. Piep, piep, piep. Miau, miau, miau. Wau, wau, wau. Bie uus tou Huus, deer lopt een Sloange. S, s, s. Bie uus tou Huus, deer is wät loos. S, s, s. Hoppel, hoppel, hoppel. Galopp, galopp, galopp. Piep, piep, piep. Miau, miau, miau. Wau, wau, wau.